سفر بابت بگوش کہ نیمگا چون اتکے، چے وڑیں موٹیویشن بو، تو مئے شرفدارا سرپدی بدے۔ منت وار ڈاکٹر صاحب، کل آن مست کہ ارے ای نما کہ ارے منت واری ادا کیوہ کہ نم کنے دا پروگرام ٹی بٹنگارے اور کنے کہ ارے تینا خیالات آتا بارو اٹ کہ ارے اظہار نا کہ ارے اسہ موقع اس ملا۔ ریڈیو تو کہ ارے کنا اسہ سمجھبو روحانی و تعلق اسے۔ اگر نم ادب نا کنا ابتدا ہرفنگ ٹی ارے یا ادبی سفر نا کنا بارو اٹ ہرفنگ ٹی ارے تو کنا ادبی سفر نا آغاز کہ ارے ریڈیو پاکستان مس۔ ہراتم ای یونیورسٹی ٹی خواناٹہ تہ ہمیڑے وخت آ کہ ارے کنے کہ ارے مچے مطلب لکھنگ نا شوق تو کنے کلاس فورتھ آن اسکہ کہ مختلف بکس خواناٹہ اور رسالہ غاتے خواناٹہ تو کنے اسہ شوق اس پیدا مس کہ کہ ای ہم کہ ارے لکھنگ کیوہ۔ انتئے کہ ہمے وخت آ ظاہر ہے اسہ چناس مریک تو اونا خیال آک مچہ پین مریرہ، اخس میچور مرسا کائک، اونا خیال آک کہ ارے پین مزید پختہ مرسا کارہ یا بدلی مرسا کائک اونا سوچ آتے ٹی۔ تو ہمے تما کہ ارے کنا دماغ ٹی اسہ سوال اس بس کہ کنے کہ ارے دنیا ٹی کہ ارے دا تینا پن ءِ کہ ارے زندہ تخوئی ءِ۔ تو اوکن کہ ارے کنے ہندنو انت کاریم اس کروئی ءِ کہ کنا پن کہ ارے ہمیشہ تا قیامت اسکان کہ ارے سلے۔ تو انتئے کہ ہمے وخت ای اسٹڈی بھاز زیادہ کریٹہ تو کنے کہ ارے شوق پیدا مس کہ ای کہ ارے ادب نا کنڈا بریو۔ اور ارٹمیکو دادے کہ کنا کہ ارے سمجھبو جینز ٹی ہم کہ ارے شاعری اوار ءِ۔ کنا تعلق اسہ بزرگ خاندان اسے، کٹپارہ شریف سبی نا رہی اسہ علاقہ سے۔ تو صوفی خاندان اسے، تو ہمیڑے کہ ارے کل بھلو بھلو شاعر مسرہ، میاں محمد کامل ءِ، میاں محمد حسن ءِ، فارسی ٹی، عربی ٹی کہ ارے شاعری کریرہ، سمجھو کنا کہ ارے جینز ٹی شامل ئس۔ ایون کہ کنا والد صاحب ہم کہ ارے افسانہ کہ ارے لکھاکہ۔ تو اوڑان پد کہ ارے بس لکھنگ شروع کریٹ مدان مدان آ، اوڑان پد ہراتم یونیورسٹی ٹی بسٹ تو داڑے کہ ارے کنا ملاقات مس الفت صاحب تو۔ تو او پارے کہ نم کہ ارے ریڈیو پاکستان آ ببو، داکان کہ ارے تینا کہ ارے سفری ادب نا کہ ارے آغاز ءِ کبو، تینا شاعری نا حوالہ اٹ یا ہمے وخت آ کہ ارے ڈرامہ ہم لکھفیکہ اور ہندنو خاکہ وغیرہ۔ تو ہمیکان کہ ارے او کنے کہ ارے چنکو چنکو ڈرامہ لکھنگ کہ پاریکہ اور خاکہ لکھنگ کہ پاریکہ۔ تو ای لکھاٹہ بسٹ داڑے، اوڑان پد ولدا پی ٹی وی آ مس اور اوڑان پد کنے کہ ارے افضل مراد صاحب تون ملاقات مس تو اوفک کہ ارے کنے پاریر کہ نی ٹی کہ ارے لکھنگ نا گٹس ارے، نی کہ ارے افسانہ نا کنڈا بر، انتئے کہ ڈرامہ اور خاکہ وغیرہ تو لکھاٹہ تو اوڑان پد کہ ارے افسانہ غاتا کنڈا بسٹ اور تینا کتاب گرنگ ءِ لکھاٹ۔ ہراٹی کہ ارے کنا خیال 16 کہ ارے کچ افسانہ ارے ٹی تہ اور دا کتاب نا زیہا کہ ارے کنے 2010 ٹی کہ ارے ادبی ایوارڈ ہم تمغہ امتیاز ہم ملا۔ بھاز جوان۔ نما مجلس ءَ زیبدار کنگ واسطہ تئی یک غزلے دستونکے اشکنائیں تاکہ مجلس دیما بروت۔ جی ولے شعرے اشکنائیں، غزل۔ ای کہ ارے ڈاکٹر صاحب اردو ٹی، سندھی، انگریزی اور براہوئی ٹی ہم لکھوہ۔ تو کل آن مست کہ ارے تینا اسہ براہوئی نا کہ ارے نظم اس تینا وطن نا بارو اٹ کہ ارے اودے ڈیڈیکیٹ کننگ خواوہ تہ، کنا نظم اسے جی بلوچستان۔ جی بلوچستان۔ جی، جی بلوچستان، جی جی نے مرے۔ چلتن و بولان، جی جی نے مرے۔ جی بلوچستان، جی جی نے مرے۔ چلتن و بولان، جی جی نے مرے۔ ریسہ و چاک بزگل مش تیٹی، بزگر و شوان، جی جی نے مرے۔ بھاز وش۔ پھل و پرک نا دیارے زیبل آ، پھل و پرک نا دیارے زیبل آ، دوست نی ساہان جی جی نے مرے۔ واہ۔ خاسن و خسی خواتو ایزکے، خاسن و خسی خواتو ایزکے، دشت نا دامان جی جی نے مرے۔ بھاز وش۔ نی شہید آتا وطن نے صد سلام۔ واہ۔ نی شہید آتا وطن نے صد سلام، مہر بے پایاں جی جی نے مرے۔ بھاز وش، بھاز وش۔ جی ننا جیجا ننا مادر وطن، جی ننا جیجا ننا مادر وطن، نی جتا کل آن جی جی نے مرے۔ وش، بھاز وش۔ نی جتا کل آن جی جی نے مرے، نی بلوچستان پہچان اس ننا، پانہ نن فخر آن جی جی نے مرے۔ نیلم اٹ ای مومل اٹ نا ای چنا۔ نیلم اٹ ای مومل اٹ نا ای چنا، نا پنا قربان جی جی نے مرے۔